ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉတႆးတင်းသဵင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸိူဝ်းၶဝ်ႈမႃးတူၺ်းၼႂ်း ယူႇထုပ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ SKL ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးၶိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ် ၾူၼ်း ႁူဝ်ႇဝေႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ Y9 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေမႃးၸၢမ်းသႂ်ႇလိၵ်ႈတႆးၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽႂ်ၸႂ်ႉရုၼ်ႈၼႆႉၼႆၵေႃႈ ၸၢမ်းသႂ်ႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းၶိူင်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တေပဵၼ် ႁူဝ်ႇဝေႇ Y9 2018 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢႅၼ်ႇတရွႆႉ ဝႃးသျိၼ်ႇ 8.0.0 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် ရႅမ်း 3 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ ပလေးသတူဝ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵႂႃႇၸၼ်ဢဝ် ၶီးပွတ်ႉမၼ်းမႃးၸၢမ်းတူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉပၢင်လူင်ၵေႃႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေၸႂ်ႉ K ၶီးပွတ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ K ၶီးပွတ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တေပဵၼ် K ၶီးပွတ်ႉ မျၢၼ်ႇမႃႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၵႂႃႇၸၼ်ဢဝ်မႃးၼႂ်း ပလေးသတူဝ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တိတ်းတင်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ဢိၼ်ႇသတေႃး ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ သႂ်ႇၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းၶိူင်ႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယူႇတီႈ ဢိၼ်ႇထိူဝ်ႇၼႅတ်ႉႁဝ်းၶႃႈ ႁႅင်းႁႅင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ် တၢဝ်ႇလူတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ၸၼ်သေ ႁဝ်းမႃးပိုတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမႃးပိုတ်ႇၼႆႉ မၼ်းတေမီးတူဝ်လိၵ်ႈ တီႈတူင်ႉတူင်ႉယူႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မႃးတီႈ ဢႅၼ်ႇဢေးပိူဝ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးပိုတ်ႇပၼ်တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ပိုတ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈသွမ်ႇသွမ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၵေႃႈ တူၵ်းလူင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၵေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ။ ၶႃႈ မီးသၢမ် တေသင်မၼ်းပိုတ်ႇဢမ်ႇလႆႈ။ ပိုတ်ႇတီႈၼႆႈဢမ်ႇလႆႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ၸင်ႇလႆႈၵႂႃႇပိုတ်ႇတၢင်ႇတီႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးတီႈ သီလႅင်၊ သီလႅင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ K ၶီးပွတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လိူၵ်ႈတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈ တေၵႂႃႇတႅမ်ႈတူၺ်းၼႆ မၼ်းတေဢွၵ်ႇမႃးပၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းပိုတ်ႇတီႈၼႆႈ တေဢွၵ်ႇမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီး လုၵ်ႈ ႁၢင်ႈၵမ်ႇၽႃႇၼႆၶႃႈ လူၵ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီး တီႈလိၵ်ႈတီႈၼႆႈၼႆႉ တေမီး ဢင်းၵိတ်ႉ၊ မျၢၼ်ႇမႃႇ ၸေႃႇၵျီႇ၊ မျၢၼ်ႇမႃႇ ယူႇၼီႇၶူတ်ႉ၊ ၸေႃႇၵျီႇတႆးၼႆႉၶႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉ သျၢၼ်း ယူႇၼီႇၶူတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ဢဝ်လိၵ်ႈတႆး ယူႇၼီႇၶူတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တိၵ်ႉထုၵ်ႇဝႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈတႅမ်ႈၸၢမ်းတူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႇမၼ်းဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈတႆးလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မႃးၶဝ်ႈၵႂႃႇၸၢမ်းတူၺ်းၼႂ်းၼႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းၼႂ်း ယူႇထုပ်ႉ ၶႃႈႁဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးလွၼ်ႉလွၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းတႅမ်ႈဝႆႉ ၵူၺ်းၵႃႈ လိၵ်ႈတႆးမၼ်း ဢၢၼ်ႇဢမ်ႇပႆႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ဢၢၼ်ႇပႆႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်တူဝ်ၸိူင်ႉၼႆဝႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေဢၢၼ်ႇလႆႈၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၸၢမ်းတူၺ်းၵၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈမႃးတီႈထိမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ မီးပဵၼ်ထိမ်း တီႈမၼ်းတိတ်းမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈသုၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉဢမ်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈၵႂႃႇလူတ်ႇဢႅပ်ႉမၼ်းၼႂ်း ပလေးသတူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႂ်း ဢႅပ်ႉသတူဝ်းၼႆႉ မိူၼ်ၵဝ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽိမ်းႁႃ ၵေႃႈႁႃတီႈဝႃႈ ႁူဝ်ႇဝေႇ ထိမ်း မႅၼ်ႇၼေႇၵျႃႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ HUAWEI ဢဝ်ၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢဝ်ဢၼ်ပဵၼ်သီၼႆႉၵေႃႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူဝ်ႇဝေႇ ထိမ်း မႅၼ်ႇၼေႇၵျႃႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တိတ်းတင်ႈၼႆႉၶႃႈ ဢိၼ်ႇသတေႃး ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပႂ်ႉႁႂ်ႈမၼ်းတဵမ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးပိုတ်ႇၵၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈလူတ်ႇမႃး ထိမ်း မႅၼ်ႇၼေႇၵျႃႇ ဢၼ်ၼႆႉယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈပိုတ်ႇတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပိုတ်ႇတီႈမႃးတီႈၼႆႈယဝ်ႉၼႆ မၼ်းၵေႃႈတေမီးတီႈပဵၼ် A ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈ A ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈတီႈ လူဝ်ႇၵူဝ်ႇ ထိမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ လူဝ်ႇၵူဝ်ႇ ထိမ်း ဢၼ်ၼႆႉဢမ်ႇပႆႇမီးသင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ A ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတူၵ်းလူင်း ဢူဝ်ႇၶေႇ တီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶွၼ်ႇတီႇၼိဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ သီလႅင်လႅင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မၼ်းတေဝႃႈ ဢွပ်ႉ ၼႆ ယူႇတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈ ၸၼ်ဢဝ် ၵႅတ်ႉတရိပ်ႉ တရိပ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈဢၼ်ၼႆႉ ႁူႉၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈဢဝ်သီသွမ်ႇသွမ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းၶႃႈတေမႃးပိုတ်ႇတီႈၼႆႈ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ၶဵဝ်ဢမ်ႇလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တေပဵၼ်ပိုတ်ႇဢွၼ်ႇဢမ်ႇလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတဵၵ်းတီႈဝႃႈ ၵႅတ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢဝ်ဢႅပ်ႉဢၼ်ၼႆႉထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈတဵၵ်းဢၼုယၢတ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ပေႃးပဵၼ်ၽႃႇသႃႇဢင်းၵိတ်ႉၼႆၵေႃႈ တေဝႃႈ ALLOW ၼႆၶႃႈ ဢႄႇလၢဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မၼ်းတိုၵ်ႉလူတ်ႇယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တိုၵ်ႉၸၼ်ယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးမႃးတီႈၼႆႈၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၵၢၼ်တင်ႈၶႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ သႅတ်ႉတိင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေပဵၼ်ဢၼုယၢတ်ႈ တိတ်းတင်ႈဢႅပ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ ပိုတ်ႇပၼ်တီႈၼႆႈ ႁႂ်ႈမၼ်းၶဵဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ထွႆလင်ၼႆၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ တိတ်းတင်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ ဢိၼ်ႇသတေႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးပိုတ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိုတ်ႇယဝ်ႉၼႆ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတဵၵ်းတီႈ ဢွပ်ႉ ၼႆ ႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ် ဢွၼ်ႇ ၼႆ သီၶဵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈပဵၼ် ဢွၼ်ႇ သီၶဵဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ apply different font here ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ၾွၼ်ႉလိၵ်ႈတႆးႁဝ်း ဢမ်ႇပႆႇမီးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၼႆႉ ဢမ်ႇပႆႇမီးၼႆၶႃႈ။ မီးတီႈဝႃႈ ၾွၼ်ႉ generic ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၾွၼ်ႉလိၵ်ႈတႆးႁဝ်း ဢမ်ႇပႆႇမီးၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေလႆႈၵႂႃႇ ၸၼ်ဢဝ်ၾွၼ်ႉမၼ်းမႃးၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇၵွၼ်ႇတီႈၼႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးၶဝ်ႈမႂ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇႁႃဢဝ်ၾွၼ်ႉလိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တေပဵၼ်ၾၢႆႇ TTF ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ၾၢႆႇၾွၼ်ႉမၼ်းလၢႆလၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ APK ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဢၼ်တၢင်းလင်မၼ်းတေပဵၼ် TTF ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈဢဝ်ၾွၼ်ႉၼမ်ႉတဵင်းၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈတေၽိမ်းၼႄၼႆႉ ၼမ်ႉတဵင်း သွင် ၼမ်ႉတဵင်းလၢႆလၢႆ ၼမ်ႉတဵင်းလၢႆလၢႆၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ TTF ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ ၵူးၵိူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶဝ်ႈၵႂႃႇႁႃၸၼ်ဢဝ်ၼႂ်း ၵူးၵိူဝ်ႇ ၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈလိုမ်းမႃးဝၢင်း မီးတီႈလႂ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈႁဝ်းၶႃႈ ၼမ်ႉတဵင်း TTF ၾွၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ ၵူးၵိူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေမီး TTF သျၢၼ်း ယူႇၼီႇၶူတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၵေႃႈလႆႈၶႃႈ၊ ၵႂႃႇၸၢမ်းတူၺ်းဢၼ်ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၶဝ်ႈမႃးတီႈ shanunicode.com ၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးႁႃတူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ TTF ၾွၼ်ႉ တွင်ႈမီးၼႃႇ၊ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ဝႃႈႁၼ်ဝႃႈမီး TTF ယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ၊ လူင်းမႃးတၢင်းတႂ်ႈသုတ်းသုတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တေမီး ၾွၼ်ႉ APK ၼႆႉ ဢမ်ႇဢဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေဢဝ် TTF မၼ်းလၢႆလၢႆၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼမ်ႉတဵင်း 2017.ttf ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ APK တၢင်းၼိူဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ APK ၼႆႉ ဢမ်ႇဢဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢဝ် TTF ၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ TTF ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ TTF ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တဵၵ်းတီႈၼႆႈသေ တၢဝ်းလူတ်ႇမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တမ်းၼိူၼ်းၵၢၼ်တေႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶွၼ်ႇထီႇၼိဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ဢၼုယၢတ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢႅပ်ႉမၼ်းလူတ်ႇမႃး မီးယူႇတီႈတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢူဝ်ႇပႅၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေပဵၼ်ၾၢႆႇ TTF ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႂ်း တၢဝ်းလူတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၾၢႆႇ တူဝ်ၸတ်းၵၢၼ်ၾၢႆႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈၸၼ်ဢဝ်မႃးၵႆႉၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေ ၶဝ်ႈမႃးယူႇတီႈၼႂ်း ၶဝ်ႈမႃးယူႇတီႈၼႂ်း တၢဝ်းလူတ်ႇၼႆႉၶႃႈ။ ၸႂ်ႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈတၢဝ်းလူတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တီႈပဵၼ်လၢဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈၶႃႈႁဝ်းၸၼ်ဢဝ်မႃးၼၼ်ႉ မီးတီႈၼႂ်းၾၢႆႇ ၾူဝ်ႇတႃႇ တၢဝ်းလူတ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတွင်းဝႆႉႁဵတ်းၼႆသေၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတီႈ Huawei Theme Manager ၼႆႉမိူၼ်ၵဝ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးတီႈ Huawei Theme Manager မိူၼ်ၵဝ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈ AA တၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ ပွၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တဵၵ်း ဢူဝ်ႇၶေႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ Font Generator တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ လူင်းၵႂႃႇတၢင်းတႂ်ႈသုတ်းသုတ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီးဝႃႈ Generate Font ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးဝႃႈ TTF ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ Choose TTF မၼ်းတေပဵၼ်ၾၢႆႇ TTF ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၾၢႆႇတၢင်ႇမဵဝ်း တေဢမ်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေမီးဝႃႈ Choose Font File ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႂ်း တၢဝ်ႇလူတ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈၸၼ်မႃးၼၼ်ႉ မၼ်းတေယူႇၼႂ်း ၾူဝ်ႇတိူဝ်ႇ တၢဝ်ႇလူတ်ႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေမီး TTF ၾွၼ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ Choose this one ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ next step ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ Next step မီးၶူဝ်းသၼႃး ဢႅတ်ႉဝႃႇတၢႆႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼဵမ်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ သႂ်ႇၼမ်ႉတဵင်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းထုၵ်ႇတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ Generate ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ယဝ်ႉတူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တဵၵ်း ဢူဝ်ႇၶေႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇတၢင်းလၢၵ်ႈ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇ လူင်းမႃးတၢင်းတႂ်ႈသုတ်းသုတ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ Open Huawei Theme App ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈ။ တေမီးဝႃႈ ၼမ်ႉတဵင်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လိူၵ်ႈၾွၼ်ႉဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တဵၵ်း သျႆး ၼႆႉ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းတေမုၼ်ယူႇ ပၼ်ႇယူႇႁႂ်ႈၼႆႉ တိၵ်းတိၵ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေဢမ်ႇယွမ်းတူဝ်ႈႁႂ်ႈပွၵ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇသေၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇၵွၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းႁဵတ်းသင်ဢမ်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇသေ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈ ထိမ်း တီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈမႃးတီႈ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇသေ ႁဝ်းၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈထိမ်းၼႆႉမႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈမႃးတီႈထိမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းတေမီး တီႈႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇၼမ်ႉတဵင်းၼႆႉ ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈတဵၵ်း သျႆး ၼႆႉ တီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းတေပၼ်ႇယူႇႁႂ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေဢမ်ႇလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈၶဝ်ႈတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဝႃႈ กำหนดค่า ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းတီႈဢၼ်ပဵၼ်သီႇၸဵင်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈဝႃႈ แบบอักษร ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ Default ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဢၼ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ပဵၼ်မီးၶႅပ်းႁၢင်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းတေမီးတီႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇမႃးၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ် ဢၼ်ပဵၼ်ၾွၼ်ႉၼႂ်းၶိူင်ႈမၼ်းတိတ်းမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတီႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈသႂ်ႇၼမ်ႉတဵင်းၼႆႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ တေမႃးမီးတီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မႃးလိူၵ်ႈတီႈၼမ်ႉတဵင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတဵၵ်းဝႃႈ သျႆး ၼႆႉ တီႈၼႆႈထႅင်ႈၵမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ယႅတ်ႉသ် ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေလႅၵ်ႈလၢႆႈမႃးပဵၼ်ၼမ်ႉတဵင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈတႆးလႆႈယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈၵႂႃႇတႅမ်ႈၸၢမ်းတူၺ်းၼႂ်း ယူႇထုပ်ႉ ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းတေၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းတီႈ ယူႇထုပ်ႉၶွင်ၶႃႈႁဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ တီႈၶႃႈႁဝ်းဢဝ်တၢင်ႇဝႆႉပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢၢၼ်ႇလႆႈမူတ်းယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ် ရုၼ်ႈ Huawei Y9 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ 2018 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၢၵ်ႇထိုင်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ လႆႈသႂ်ႇလိၵ်ႈတႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈ ၾွၼ်ႉလိင်ႉ TTF ၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ TTF ၾွၼ်ႉ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၶႃႈတေသႂ်ႇဝႆႉပၼ်လိင်ႉမၼ်းတႂ်ႈ ယူႇထုပ်ႉၶွင်ၶႃႈၼႆႉၼႆႉၵေႃႈၼေႃႈ။ လူင်းၵႂႃႇဢၢၼ်ႇတူၺ်းသေ လူတ်ႇဢဝ်တႂ်ႈၶလိပ်ႉၵေႃႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေဢဝ်လိင်ႉမၼ်းပႄႇဝႆႉပၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မၼ်းဢၢၼ်ႇလႆႈယဝ်ႉၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈမႃးတႅမ်ႈၵၼ်ၸၢမ်းတူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတဵၵ်းၶီးပွတ်ႉမၼ်းၶိုၼ်ႈမႃးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႇ မၼ်းတေပဵၼ်ၶီးပွတ်ႉ ၶေႇၶီးပွတ်ႉၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေၶိုၼ်ႈမႃးပဵၼ် လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၵွၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတဵၵ်းပဵၼ်လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈတဵၵ်းတီႈ ၶႅပ်းႁၢင်ႈဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈ တီႈၸဵင်ႇတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်တႃႇတေလၢႆႈလိၵ်ႈမၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းတီႈၼႆႈႁေလၢၵ်ႈသေၼႆႉၵေႃႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တဵၵ်းတီႈၼႆႈႁေလၢၵ်ႈၵေႃႈလႆႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈတဵၵ်းတီႈၼႆႈၵေႃႈလႆႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတေလၢႆႈလိၵ်ႈမၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ လိၵ်ႈမၢၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းမႃးတႅမ်ႈၸၢမ်းတူၺ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၸၢႆး ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၶီးပွတ်ႉၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မိူၼ်မိူဝ်ႈႁဝ်းယၢမ်ႈလူင်းလိၵ်ႈတႆး ပဵၼ် ပေႃးယၢမ်ႈလူင်း ၾူၼ်းသမ်ႇသုင်းဝႃႈသင်ဝႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ယၢမ်ႈတႅမ်ႈၶီးပွတ်ႉဢၼ်ၼႆႉယဝ်ႉၼႆ မၼ်းၵေႃႈတေငၢႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸႂ်ႉမိူၼ်မိူၼ်ၵၼ်ၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းၶႃႈတႅမ်ႈဝႃႈ ၸၢႆးၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေမီးၶိုၼ်ႈမႃးတင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တႅမ်ႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၾၢၵ်ႇထိုင်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸိူဝ်းၶဝ်ႈမႃးတူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မီးၽွၼ်းလီ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉၶဝ် ပဵၼ်ဢၼ်လႆႈဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈတႆးၵႂႃႇ ပဵၼ်ဢၼ်လႆႈလီငၢမ်းၼႆၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်း ၾၢၵ်ႇတိတ်းတၢမ်း သပ်ႉသၶရၢႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ယူႇထုပ်ႉ ၶွင်ၶႃႈႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ SKL ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ဢမ်ႇဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တိတ်းတၢမ်းဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ယွၼ်းၾၢၵ်ႇထိုင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းၼႃႈမႃး တေမီးတူဝ်ထူပ်းတၢင်းႁၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ တေဢဝ်ၶိုၼ်ႈယူႇထုပ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႆၶႃႈ ပဵၼ်ၽွၼ်းလီၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆၶႃႈ၊ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။